Conversamos. Di ñöhu̱. La agencia de viajes. Jar ngu ya bo̱ni. Hadi. Hadi. Di ne ga ma pa ir ꞌrangu̱di ar zönö ar Julio. Di ne ga po̱ni ar su̱mönö da ku̱hu̱. Dar tsa̱ gi hogigi nꞌar ntsutsꞌi ar bo̱ni? Gi ne gi ma ne ir pengi? Hinꞌö, ho̱nse̱ di ne ga ma, ngetho dar tsa̱ ndezu̱ Laredo ga ma ma nꞌar suida ir ꞌrangu̱di. Gi pe̱tsꞌi ri he̱ꞌmi nxo̱ge pa gi ꞌratsꞌi nxo̱ge? Ya ho̱ntho ꞌbedi ar visa pa Estados Unidos. Nuꞌmú̱ hindar tsa̱ gi ꞌratsꞌi ar ꞌrani Laredo. Mahyoni gi ꞌratsꞌi ar döthe Bravo, gi ñꞌa̱nthe. Gi pödi gi ñꞌa̱nthe? Hö, txꞌu̱tho. Ya ngu tꞌöhö nxo̱ge jar bo̱ni? Gatho nxo̱ge, nꞌehe ar ꞌratsꞌi ar döthe. Pe ya ngu tꞌöhö ar ñoho ar klase. Tengu ya pa da ze̱ti ar bo̱ni? Da ze̱ti yoho ya pa ne yoho ya xui. Di ne nꞌar tꞌöhö ko yoho ya ntꞌotsꞌi. Gi punigi, otho ya tꞌöhö ko yoho ya ntꞌotsꞌi. Ho̱ntho ꞌbu̱i ya tꞌöhö ko 25 ya ntꞌotsꞌi. Ar ngu tꞌöhö pe̱tsꞌi ar mu̱i pa ar tsꞌiyu̱i? Hö, pe̱tsꞌi, nꞌehe ar ngu poho, ar dehe mꞌe̱the, gimnasia, ne ar nꞌehe ar tsꞌise̱i. Tange ya suida jar Estados Unidos gi xiki ga nse̱ngwa? Di ꞌbu̱hu̱ ar pa ma xiñho pa ga möhö Houston. Di ꞌbu̱hu̱ ar pa ar sofo ya de̱ꞌmu̱xi. Nunar bo̱ni gi ho. Nuꞌbu̱ hindar tsa̱ ga po̱ni, gi pengigi ma bojö? Hö, pe gi pe̱tsꞌi gi xikahe ꞌbu̱ ꞌbe̱tho 24 ya ora. Ar xudi ar tsa̱ gi thogi pa gi kötsꞌi ar boleto. Gi kwathigi yoho ya thuhni jar bo̱jö. Pe̱hnigi ar boleto ja ma ngu jar ntekpö.